एक जगह फलदान में गे रहेंव ना, बैठे रहेंव का, अउ नेवता दे रहा था। अब पहिरे ही सोहा तो घला लाला हो गई। ढीला। हाँ। त एमे कैसे करो? धागा लपेट। कैसे हो गए? ओ, सुखड़ा हे। सरी, वो हम इस अक्की बढ़ा नि होई या ढीला होत हे। ये माता मन के अब्बड़ गोठ हे। हाँ, कई ठन गोठ। अब पहली तो देखे नि रहे का, अब तो सब चीज बातचीत होथे, तभो ले झगड़ा झंझट। त ये कोरोना काल ले पहिली शादी होय तेन नानमुन झगरा हे, का कथे? कंजूसी म कर दी शादी ते मन आज ले झगरा होथे। हमर गांव देहात के मन, अब एती होथे, होत नि होथे, एला हमन का जानन। वो दूसरा के बराती आतनी देख, एकर चंडी चमक जाथे। है नी? पांच झन के आर्डर रहिस जी कोरोना बर। पांच झन घरतिया, पांच झन बरतिया। त दूल्हा जाय त ढेढ़ा तक नि रहाय ओकर कर। ओ चांवरा म बइठे रहाय, कलसा ला आघू बइठार दे, ढेढ़ा अंते टरक दे। खिड़की बाले देखे गांव के मन, कते हरे यार दूल्हा, कथे, उही तो ए, ढोल बेंदरा बरोबर बइठे हे। कैसे? वहू का काम के शादी ददा? कैसे? अब बराती ना चौथिया ना कहीं नहीं। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की। अब दूसरा के बराती देखिन तहन झगरा हो, तोरे कहाँ कहाँ तोर बरात हो। कहीं शादी के ठिकाना नहीं दई, कोनो बराती आइन ना, कोनो देखिन ना, कहीं करी। यार अब जे मन रोक दिन तहू मन झगरा होत हे, नहीं करेंगे अभी शादी, अभी कोरोना है, यार दोस्त नहीं आएंगे बराती में, क्या मतलब है शादी करने से? अइसे कही के अब 2 साल कोरोना होगे, 3 साल होगे, अब 3-3 साल के पहली फलदान होई, अब फलदान होई त नंबर सेंड होगे। मोबाइल नंबर। अब बात करत हे आधा रात में, खाना खा लिए? कहते हाँ खा लिए। अब आधा रात ले रोज गोठियात हे, ओकर आदत पर गे, 3 साल ले गोठियाय। अब 3 साल के बाद शादी होय, अब 3 साल के बाद शादी हो कैसे? त शादी होगे, त गोठियाते तो रही, काम बुता म नि जाय बिचारा, काम बुता करिस हे, खाइन पीन अइन सुतिन, है नी, एकर आदत खराब हे, आधा रात के गोठियाय। ये रोवत अंधारी कैसे गोठियास नहीं? ऐसे कही त वो कैसे गोठियाते रही गा? चुनाव बाद अउ कोनो प्रचार करथे नहीं। अब चुनाव हो गया, बिहान दिन पंजा छाप जिंदाबाद, त मार खाय बर हे तोला। झूठ बोलो, झूठ बोलो, झूठ बोलो। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। आजकाल गति इसने हो गए, हाँ, वानदारी कैसे गोठिया, त वो ठेलारी के गोठियाही बिचारा। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। आजकाल ये समस्या हे दई, पति अउ पत्नी में सुमति ल बनाव, अंते तंते प्रपंच में नहीं फंसना हे। हमन दुनिया के प्रपंच में अपन जीवन समाप्त कर डारथन। एक बात बतात हवं, संत महात्मा मन वेद पुराण कथे, ये ऊपर से दुनिया में रहो, लेकिन अंदर से भगवान से जुड़े रहो, ओकरे कल्याण होही। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की। जय। त आजकाल हमन ऊपर से भगवान से जुड़े हन अउ अंदर से दुनिया से जुड़े हन, एकरे सेती हमार गति नि बनत हे। हाँ, ऊपर से दुनिया से जुड़े हो, अंदर से भगवान से जुड़े रहो, सतनाम लेते रहो, जीवन में ओकरे कल्याण होही, कहे ना। कलयुग हर बड़ा खतरा हे, सब युग ले खतरा कलयुग हे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। त ऊपर से दुनिया से जुड़ना हे अउ अंदर से भगवान के भजन करते रहो, मन में भगवान ला आराधना करते रहो, वो जीव कल्याण हे, कहे ना। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। मछरी कर कहे लग गे हा, मैं हाला ला वाला नोहंव वो, अइसे कहाय त का पतियाय। मुंदरी ला देखी तब कहे लग गे, अई मैं तोला, उही तो ए तोला मुक्ताय बर आहे ते। कैसे? अब मुंदरी देखी तहन भुला के कहीं कहे बर। त लंका येती हवय, येती जात। मछली प्रश्न कर दिस सोच के, जोहन महाराज, लंका त येती हवय, येती कैसे जात हा? दशरथ कथे, बस अब फंस गेंव तैसे लागथे। त भगवान के आराधना करे लगे, मालिक कृपा कर देते, दया कर देते हो दयालु, हमरो जिंदगी में कृपा कर देते। आराधना करे लगे, मालिक कृपा कर देते, दया कर देते, त सद्बुद्धि प्रदान होथे भगवान, बल बुद्धि भगवान ह देथे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। ये दे याद करबे, दया करथे भगवान, या में आंख मात्र या दवा के दा, है नी? अउ दवा के दा ल आघू म लगा देथे, दया कर देथे। सद्बुद्धि दिस नी, तब दशरथ महाराज कहे लगे, हाँ, अरे, बड़े बबा घर जात हूँ, बड़े बबा घर। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। अगस्त ऋषि घर कही, तब ले जाव महाराज, तब मछली बुड़िस ना, तब दशरथ के जी जुड़इस, जैसे समुद्र ल पार करिस अउ धरती म उतरिस हे, त ये कहा के छोड़, छोड़ कहिके। अरे, ये मोला रावने समझत हे कहिके, अपन माया विद्या सकेलिस ददा। अब माया सकेलिस हे त दशरथ के रूप में अइस नी, सरमा के कौशल्या, अई ये तुही हरे, त उही तो ए, तोला मुक्ताय ल आय हे ते। वो पति का काम के, नारी के रक्षा नि कर सके। छोड़ो महाराज हाथ ला, कौशल्या ल कहे लगी, "कौशल्या, ये हाथ ल पकड़े हों ते छोड़े बर नि पकड़े हों।" ता, "जन्म जन्म का साथ है तुम्हारा हमारा, तुम्हारा हमारा।" दशरथ महाराज ह हाथ ल पकड़े हे कौशल्या के अउ कहे लगे, "चल अगस्त ऋषि आश्रम।" हे नी, उहां ब्रह्मा जी के निवास हे, सब संत मन बइठे रहय, अगस्त ऋषि बइठे हे। कहे लगे, ब्रह्मा जी कथे, "आज बरात जाए रहते ना, हाँ, हाँ, आजे तो लगन करबो।" चल, प्रेम से बोल दुर्गा मैया की। अब तो मोर पिताजी मन सब ला बलवाबो, ओतकी जुवार नारद जी वहाँ पहुँचिस ददा। "हरि गुण गावत बीना बजावा, नारद मुनि चले आवा तेरा।" ये बात हे सुंदर। अगस्त ऋषि आश्रम में नारद जी पहुंची त नारद जी ल कथे, "ते जा दक्षिण कौशल अउ उत्तर कौशल। अयोध्या वाला मन ल घलो बता देबे कि ओकर बहू ल मुक्ता के लान डारे हे दशरथ।" अउ लड़की पक्ष वाला मन ल घलोक बता देबे, हाँ, कि ओकर बेटी ल मुक्ता कर नान डारिस ओकर दमांद। अउ अगस्त ऋषि आश्रम में आए, यहीं कन्यादान करे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। वो तो यज्ञ चलत हे, कोन जनी कब के धुनी लामे हे ते। ता, ये ओंघावत हे जी, ये जम्हावत हे जी, ये ओंघावत हे जी। आँखी मुंदे हो, नी ओंघाए हो, तहू मन हो, बिचारी ला बदनाम कर देतेव तुम। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। सुनत रहिस ओ अन्ना दाई, अच्छा करत हे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। मैं सुत गे हे कहत रहे, वो सुनत रहिस बिचारी। ता ध्यान कथा म राखो, अंते नी। हाँ, ओला देख के दूसरा हाँसे होथे, ये बगरथे, हाँ। कलयुग के दू झन दूत हे, एक झन के नाम ओंघासी अउ एक झन के नाम जम्हासी। पक्का दुश्मन। जा त रे, बड़ भारी वहाँ जेवरतला म कथा होथे कही। जम्हासी पहिली आथे। अइसे कही के, तहन ओंघासी गरी फेंकथे, "चल तू," कही, "तोर खटिया के ढेकना बलाथे," कही। वो टुंग ले उठही अउ घर डहर रही, ओला कथा-वथा नी सुहाय। ता, ये जगह में रबे, जय, हाथ रबे न त भागथे वो। कलयुग के पक्का दुश्मन, भजन कीर्तन के कट्टर दुश्मन। ता, ओकरे सेती त मैं घेरी-बेरी भजन करवात हव। चलो, ताली बजा के भजन करो। भज दाई। हाँ, तोर सेती वो दूसरा ल टेंशन हो गे रहिस। सब ला ताली बजाना। आज भजले मत सोच काली। आज भजले मत सोच काली। ये बात हे। दशरथ महाराज अउ कौशल्या के गांठ जोड़ दिन, घरतिया बरतिया मन सब उहें च पहुंचे लग गे। हाँ, अउ साखोचार पढ़े बर नारद जी बइठे, पूजा शुरू कर दिस गा। गजाननम् भूतगणादि सेवितम् कपित्थ जम्बू फल चारु भक्षणम् उमासुतम् शोक विनाशकारकम् नमामि विघ्नेश्वर पाद पंकजम्। सवा 11 रुपया गौरी गणेश में समर्पयामि। ब्रह्मा मुरारी त्रिपुरांतकारी भानु शशि मंगलम् बुधस्य गुरु शुक्र शनि राहु केतु सर्वे ग्रह शांतिकरा भवन्तु। 101 रुपया नवग्रह देवता म समर्पयामि। स्थान देवता, तोरण मातृका, ऐसे तैसे करके 400-500 समर्पयामि। कई झन बाम्हन देवता बर घुसिया जाथे। एला झन बला, हुवाँ बड़ चढ़वाथे कही। तोर ददा के लागत हे? भगवान फोकट आए? सगा के तेकर कइसे व्यवस्था करथा? बरा, सोहारी, खीर, पूड़ी, कपड़ा लत्ता, अंते-तंते होके तोती जाथा। कई प्रकार के सगा हे। अब देवता आए त समर्पण नी करबे गा? लक्ष्मी प्रसन्न होथे बेटा। भगवान के चरण में अर्पण करत हस रे, जा तोर घर मोर हमेशा निवास रही। ये दान के महत्व हे, तब आदमी दान करथे। हाँ, महत्व नी रहती ते कहाँ दान को? कइसे? लक्ष्मी के प्रसन्नता होथे, ते भगवान के चरण में अर्पण करत हस, जा। परोपकार करना सिखाओ, हे नहीं? कोनो भूखा ल भोजन कराना सीख, तब तो तोर घर में अन्न धन लक्ष्मी के भरपूर भंडार होही। लालच में हमन लक्ष्मी के पूजा करत हन। जय लक्ष्मी माता, सोना चांदी आ जाता। नी आए। कोनो ल दे च ल नी सीखे हे, परोपकार करे च नहीं हे, तब कहाँ? मंदिर पूजा रोज करो अउ तीरथ करो हजार, मन में दया धर्म नहीं अउ सब कुछ हे बेकार। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। त मन में दया अउ धर्म ला धारण करो। अब जे दया अउ धर्म ला धारण करे हे ना, त समझ जाओ ओकर का लक्ष्मी के निवास होही, परमात्मा के निवास होथे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। सरल भाव रखा। सरल, हे नहीं? हाँ, हमन कठिनता म नी जीना हे भाई, हमन ला सरलता म जीना हे। ये बड़ी अच्छी बात कही आप। प्रेम से बोल राधा कृष्ण भगवान की जय। सुंदर साखोचार शुरू कर दिन गा भाई, नहीं? हाथ पिरा दिन, भांवर परथे। भांवर परिस तब फिर धर्म टीका, भानुमान राजा, चंद्रमती रानी धर्म टीका टिके लगे दशरथ अउ कौशल्या के। ये ही धारा माले धारा में वो आवो मोरो दाई, ये ही धारा माले धारा में ना। धर्म टीका टीकत अगस्त ऋषि आश्रम, अब धर्म टीका टीकत रहय त हाँ, भांवर होइस, ओकर बाद फेर बिदा करे लगे, "बेटी, जाए आज ले पहुना, पहुना।" प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। हाँ, बिदा करे लगे दशरथ अउ कौशल्या ला। एकर उम्मर ले कोन जनी हमन जीबो के नइ जियन। त, एमन बब्बर ठोस हे, अभी ले बासी खा देथे भई। सियानिन मन अपन जमाना के बात हे। त, दाई मन द्रव्य दान अर्पण करत हे। कौशल्या अउ दशरथ महाराज के टिकावन में द्रव्य दान अर्पण, भगवान मनोकामना पूर्ण करे। सौभाग्यवती ये मन माता मन, जे मन अतका उमर ले, हमर मन के अउ ठिकाना नइ हे। हाँ, काबर गरम गरम खात हन तिहां तो खेसेर खासा। अउ पहिली के माता मन कतको ठंडा करत तेमे बासी खा देथे भई। बटकी में बासी अउ चुटकी में नून। त, एक बटकी बासी अउ भुरका चटनी। हाँ। अब तो कई झन भुरका चटनी नइ जानय, बहू बेटी मन अथान चटनी चाटत हे, काला भुरका चटनी जानय। पहली भुरका चटनी चले, हाँ, पलपला में मिर्चा ल डार दे। अब पलपला काला कथे कही, गैस सिलेंडर में कहाँ के पलपला? ओमे कते कर पलपला पाबे गा? आगी जोरबे तेमे मिलही, पलपला चूल्हा में बरत रथे ते आगी ए, अउ लुठी ल बुझा देबे ते अंगरा ए, अउ खोधरबे कोनो कर बुगुर बागर बरत रथे, अउ राख गरम रथे ना, उही पलपला ए, उही म लाल मिर्चा ल डार दे, सूखा मिर्चा ल, अइसे रही ते अइसे अंटियाथे वो, अइसे। एती मुड़ी रही त एती हो जाय। ओला निकाल अउ घसा, कैसे नून डार के, अउ एक बटकी बासी सिरा दे, फेर भुरका चटनी नी सिरा। त गा, अउ टीप जीभ में चटका ओला। से बात हे महूं। त, अभी सांझ के महूं जमाहूं भुरका चटनी। अब गला सर रही तो का हा। प्रेम से बोल, रोज बोलना हे त कतक सही ओ नट्टा। रोज तो चिल्लाना। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की। हाँ, गला मला बइठे त सर रहा था ना हूँ। सुंदर माता मन द्रव्य दान अर्पण करत हे। दशरथ अउ कौशल्या महाराज, हाँ, महारानी के टिकावन में द्रव्य दान अर्पण, भगवान मनोकामना पूर्ण करे। सुंदर भांवर परे लगे, ओकर बाद बिदा करिन गा, जा बेटी, अउ संत मन आशीर्वाद देथे, त कौशल्या अति सुंदरी अउ दशरथ अति सुंदर। कौशल्यादि नारी प्रिया अउ सब आचरण पुनीत। अतका सुंदर रहय कौशल्या माता, जेकर कोख से भगवान का अवतार होही, वो माता एको कनी सुंदर रही होही। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। अउ दशरथ महाराज, जे मनु महाराज के अवतार ये, अउ दोनों झन गांठ जोरे हे, अउ साधु मन बइठे रहय तेला पांव परत रहय। त कौशल्या ल देख के दशरथ महाराज मुग्ध हो गे, अउ दशरथ ल देख के कौशल्या मुग्ध हो गे, अउ एक दूसरे ल देख के दोनों के शरीर के शक्ति गिर गइस। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। कहाँ? वो जग नारायण के भभूति लेपन रहे तिही में। कोन जनी वो साधु मन कब के जग करत हे, अउ जग करत रहय ना, त भभूत लेपन रहय। भगवान के स्थल ला बाहरी बाहरी म नइ बहारे। हाँ, ओला पोछा लगाबे कपड़ा में, हाँ, तब बनही, त कोन पोछा लगाय? सब तो साधु हे। त जग नारायण के भभूति लेपन रहाय, अउ लेपन रहाय ना, तेमे नारी अउ पुरुष के शक्ति गिर गे। हाँ, दशरथ महाराज अउ कौशल्या माता के। अब बिदा करे लग गे एमन ला, दशरथ महाराज कौशल्या रथ में बइठिस अउ चले लग गे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। साधु मन बिदा करत हे ओला। प्रेम से बोल राधा कृष्ण भगवान की जय। अउ साधु मन बिदा करिन हे, रथ में बइठिस, चलते चलिस त जग स्थल में वो नारी अउ पुरुष के शक्ति गिरे रहय। जग नारायण के भभूति से ते का बन गे दादा? ता? एक सुंदर राजकुमार, पूरा लइका बन गे। कोन? हे नहीं? वो नारी अउ पुरुष के शक्ति अउ जग नारायण के भभूति। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। लइका बन गे रहय, नारी अउ पुरुष के शक्ति अउ जग नारायण के भभूति से। दुल्ही दुल्हन बिदा करे ल गे साधु मन, अउ आके देखिन ना, त वो जग स्थल में एक झन लइका खेलत रहय। त गा, एक सुंदर राजकुमार, जोरदार लइका, आंखी मुंदो, मैं लइका बनावंव, आंखी मुंदो न वो, नजर डीठ लग जही। 1, 2, 3, 50, 2, मेरी जल्दी से लइका बन जाय। ये दे, मान लो ये लइका हे, ये दे, ये लइका के मुड़ी, ये लइका के हाथ, ये लइका गोड़। ए दे, बाबा सूट पहिरे हे लइका, तहू जल्दी बन ना। ए दे, ए लइका के गोड़ ए, ए लइका के हाथ, लइका के मुड़ी जोरदार। त लइका पैदा होथे त ओकर दांत रथे? हैं? दूसरा झन पूछ, तुंहर घर नइ हे लइका? अउ सब घर तो लइका हे। त लइका पैदा होथे, दांत रथे के नी राहय? आय का? नी राहय ना। अउ दांत नइ हे, दूध के व्यवस्था करे भगवान। दांत नइ हे, दूध पी, दांत जाग गे, भात खा, भोभला हो गे त रसगुल्ला खा। भोभला म रसगुल्ला त खाथे, बरा मरा नी जमे। त गा, जोरदार खई ए वो, गप ले डार, चुप मसक, मत गोठिया। अउ गोठियाबे सबो चासनी फेंका जही, काला टीका न परी। त दांत नइ हे, दूध पी, दांत जाग गे, भात खा, भोभला हो गे त रसगुल्ला खा। ये जोरदार खई हे रसगुल्ला। दूसरा खाथे, दूसरा के मुहूं उलात रथे। वो खाही तो हा, वो चांटही ते काला पाबे। अभी राजिम मेला गे रहेन गांव म, अउ राजिम मेला गेन त कथा होइस, अउ कथा होइस त घूमत रहन, अउ घूमत रहन त एक झन मिठाई वाला देख डारिस, "आ न महाराज, एको ठन मीठा खा लेबे।" अब बइठेन, "काला देंव?" कथे, "बला हे त रसगुल्ला ल दे जी।" अउ रसगुल्ला ल दिस, तेला खात रहंव। खात रहंव त वो पूछेंव मैं वेटर ल, "कस भइया," कथंव, "काय?" "हमन एक दिन आन त रसगुल्ला ल खाथन। तें तेला दिन भर छियथस, पोरसथस, देखथस, त तोला लालच लागथे नी?" "लागथे।" "त खाथस?" "काला खाबे गा, वो तो मालिक ह बइठे रथे," किहिस। त दिन भर थोरे बइठे रहत होही, कन्हो दार जात होही त, वाह, कन्हो दार जाथे त गने रथे रसगुल्ला ल किस। अरे भले गने रहत होही गा, अब एकदम तो लालच जम जात होही त कइसे करत होबे? त मोर कान तीर में बताइस, कोनो ल मत बताबे महाराज, तोला बतात हंव। कइसे? खाय बर तो नी सकन, काबर गने रथे रसगुल्ला ल। त कइसे करथस? चुचर चुचर के अउ मढ़ा देथन। चुचर चुचर के अउ मढ़ा देथन अउ चासनी झलक देथन किहिस गा, मैं टंग ले उठ गेंव। ये रसगुल्ला कतक जोन, येला भी बनाए हन बाबा। अइसे कि मैं ओ दिन ले होटल में जाथंव ना, सबले पहिली रसगुल्ला ल देखथंव। अउ एको ठन चेपटा रथे, मैं समझ जाथों, बस एकर काम बूता हो गे हे कहीं। अब दूसर के चुचरे ल थोरे खाबे वो। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। त अब वहां निकलेन त एक झन टूरा गोदना गोदाय हे। अब गोदना गोदाय हे अउ रोवत रहय। त गोदना हे, गोदना हे, गोदना हे यार। गोदना गोदाय रहय, रोवत रहय। मैं कहेंव पीरा ल नइ सहस त काबर गोदवाय? पीरा बर थोरे रोवत हों गा। त कइसे? ये स्पेलिंग ल बिगाड़ दे हे रोगा। त का का नांव लिखवाय जी? कथे मोर पत्नी के नांव। तोर पत्नी के नांव का नांव? मोर पत्नी के नांव कामनी। अब ये का लिख दिस? ये कमीनी लिख दे हे किस। अब देखा मोर नांव कहि त, रात दिन हमन झगरा होबो बाबा। ओकरे सेती रोवत हंव। देख, प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। ये दुनिया में घूमे में कई ठन चीज मिलत रथे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। त लइका, नारी अउ पुरुष के शक्ति अउ जग नारायण के भभूति से ओकर उत्पत्ति होगे। अब भभूत में खेलत रहय वो लइका। हम्म, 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 हम्म करत रहय गा। त साधु मन आके देखिन, "अरे, ये बालक काकर ए? ये घरतिया के, बरतिया के?" त कते गेदा लइका ल छोड़ के चल दिस। टाप ले लइका ल धरिन, अउ अगस्त ऋषि ल दिन, "महाराज, ये लइका ल कोन छोड़ के चल दे? काकर बालक?" तो त्रिकालदर्शी अगस्त ऋषि महाराज आंखी मूंदिस, अउ आंखी मूंद के देखे लग गे। साधु मन आंखी मूंदथे, तहन सब दिख जाथे। डीडी डायरेक्ट मेट्रो चैनल पूरा। महूं रिहर्सल करेंव गा, कते कर होही जेवर तलम, कहीं नी दिखे। हाथ हाथ सुसैया मन ला थोरे दिखही हो, वो मन कर्मयोगी, हमन सब भोगी हे। कर्मे नी करे त थोरे देखे सकबे ददा। देख डारिस सबला, नारी अउ पुरुष के शक्ति, दशरथ अउ कौशल्या के शक्ति, जग नारायण के भभूति, अउ ओकरे से एकर उत्पत्ति हो हे। अब ये लइका ल दई ददा मन नी जाने त ये मन ल बता के का करूं? ये में भगवान के लीला हे। अउ लीला में सहमति दे देथे संत महात्मा मन। कहे लग गे, "ये हमर बालक हे, हमर बालक, जग नारायण से उत्पत्ति होय।" त एकर नांव का नांव रखबो महाराज? कथे, "नारी अउ पुरुष के शक्ति अउ जग नारायण के भभूति से एकर उत्पत्ति हो हे।" ये लइका के नांव, एकर नांव विभीषण होही। ये लइका के नांव विभीषण होही। भभूति, जग नारायण के भभूति अउ नारी अउ पुरुष के शक्ति से उत्पत्ति हो हे, एकर से एकर नांव विभीषण हो। हाँ, त एला कोन काजर पाउडर लगाही महाराज? कथे हमर बालक हे। कइसे? लोपामुद्रा के गोद में दे दिस। हाँ, अगस्त ऋषि के पत्नी के नांव लोपामुद्रा, अउ लोपामुद्रा के गोद में दे दिस। अई काकर लइका हे? कथे हमर हे, हमर लइका हे। त एकर नांव का नांव रखबो? कथे, "जग नारायण के भभूति से अउ नारी पुरुष के शक्ति से उत्पत्ति होय, एकर सेती लइका के नांव विभीषण हो।" त माता सुंदर हे नी, ओला नहवाथे खोराथे, काजर पाउडर लगाथे। हाँ, लइका आ जाथे नी, माता मन ल ओखी मिल जाथे गाना गाय के। जवान बहू त थोरे गाना गाबे। अब एक झन लइका आन दे, छत में चघ जाही, "टूरा नी जाने रे।" कइसे करथस वो? नी, वो लइका ल खेलात होथे, वो खेलाय नी, वो झपकात होथे। कइसे करबे? प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। जोरदार। लइका ला काजर पाउडर लगा, स्तनपान करवा के पलना म सुता दे रहा। त यज्ञ नारायण के भभूति अउ दशरथ अउ कौशल्या के शक्ति से ओकर उत्पत्ति हो हे, अउ ओकर नांव पड़ गे विभीषण। त अभी कथा सुनत हो, त विभीषण काकर भाई सही लागथे हो? दशरथ अउ कौशल्या के शक्ति अउ यज्ञ नारायण के भभूत, त विभीषण काकर भाई? एक राम जी के। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय।